Amerika. Wal Afghanistan. Ini ni nan Haji Umar. Ana min Arab. Ada anu dah. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Jibril, anta pula. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Ana min Arab. Amerika. Agol, ini apa mama tu? Hah? Agol. Ada dah. Ya, habibak. Gol. Ini apa mama tu? Aneh. Hah? Bakin Haji Umar. Itulah dari Haji Umar. Putri Lotem. Haji Umar. Haji Umar. Al makanan. Ini ada ramuan Haji Umar. Dari Arab. Dari Arab. Min Amerika. Langsung dari tahun ini. Mana kanca? Eko. Eko. Sila. Bosok. Bos ni ditanggung orang. Tapi apa? Kayak jadi badut nun ini. Bahasa Arab. Bahasa Arab dia ngerti. Ayo, badutna. Ayo, coba lagi badutna. Alah. Tui. Tui. Aja yang tak jual badut. Bedam demak dari racun. Udah. Oh, di nomor kalau suatu apa. Ndeq nan saq tuji ngono. Kalau ke sapele kan. Ande ke nani ke lalo tunjuk kau sana. Gelenan utaq kance montor. Kurang kalau aku lah sengah. Mari sepur ya. Sugul-sugul ragin doang. Haji Umar. Ini ada ramuan Haji Umar. Sedokan, sedokan. Kata buah dia. Ini ramuan. Loh? Ini ramuan dari Arab. Ini ramuan dari Arab. Tele jauq nak. Halo. Wal Afghanistan. Ya. Main ke saru. Al Jambi an Taiwan. Memang tu dari Haji Umar. Halo. Tuh, halo. Mele ke jari main film Haji Umar. Film golo apa, eh? Ini Haji Umar. Ya lucu-lucu no. Tamaq ambil terim gelompong am leman bukit. Eh, tuan dulu. Kan dewa, kan dia sampai palang ya. Sampai gelompong kamu pingsan. Sugul-sugul pingsan ya, aduh. Burung tuh. Lama ya pingsan dia pelot. Kayak ngiur terus. Encengi dia gunda-gunda saru. Teriq di padang terus. Nah, ini untuk londa. Ini untuk londa. Tantu si Epe ni. Oh, tantu dan lah dari Epe kan. Tetebok ya, teman bawa. Dengan bawa. Tempat dengan kan. Ayo, miluan. Aldan gulatul allazi aldanda. Haji Umar. Enges-enges lah jual lah jari anak. Lah lalo midang mara Haji Umar no. Tebok leman, Bang. Haji Umar. Tebok leman bawaq. Haji Umar. Kasihan. Kasihan Haji Umar. Aku lupa ini. Seru-seru, seru-seru. Kebebe, geng. Geng. Lelot males, lelot males. Oh ya, Haji Umar. Oh iya. Judi sini toa, judi sini, judi sini neraka. Berbeda, Haji Umar. Oh, Haji Umar. Bersini. Londan dah baru. Ide. Be Budin. Perlu kan. Coba ngajak aku lasing bongoh-bongoh meni. Kon nomor nih. Hello, I'm Frey. Wah. Benju den baru Haji Umar. Wah, lalo ceramah dong, kenapa perlu? Oh ya, Haji Umar akan gusur. Saya sing gusur ya. Tuhan udah.